Ña, ashtawankarin wayramanpash llukshishpa katipanchik, Ilumán uyachik antapi. Los saludos respectivos a toda nuestra audiencia a través de la plataforma de Facebook, a través de las redes sociales, por supuesto. Radio Ilumán ya justamente transmitiendo en esta tarde. Y el día de hoy estaremos hablando de un tema bastante particular, es justamente de la anemia, ¿sí? Todos hemos escuchado, pero a veces no sabemos cómo se da o cómo podemos cuidarnos también. Así que por acá estaremos hablando un poco acerca de este tema. Decirles que bienvenidos y bienvenidas. Alli shamushka kapaychik mashikuna, mashi Mercedes, alli shamushka kapay. Kimiripaylla micrófonoman ama shinaku kashpa. Yapa washa washapi na uyaripan, nachu? Aló. Chaypika. Ari. Bueno, minkachiway, minkachiway nishpa shamupani ñukanchik kaypi Radio Ilumánta ñawpa mamakuna, shinallata kay Radio Ilumánpi tukuylla kaypi llankashpa kawsakkunata, gulpikukunata saludashpa, alli chishikuta charipashunchik, gulpikukunallata, maypi uyakkunata saludashpa kachapani, alli chishita charipaychik tukuylla comunidad, hawa Tangalí, Pisabo, Cutambi, Gualsaquí, shinallata Uksha, ñukanchik pani Kinray llaktamanta, Ibarra llaktakunapi, shinallata tukuy kay Otavalopi kawsakkuna, Mojandita, shinallata Uksha gulpikunata maypika uyakta saludapani, shinallata Puerto Orellanapipash ñuka ushita saludashpa kachapani. Alli chishikuta charipaychik tukuyllakukunallata, y Tayta Dios bendiciashka kapachun cada personapi, nachu? Shina nishpa kunan kaypi kallarinkapak chayamushka kapani. Ari, mashiku yupaychani, kunanka kay anemia hawamanta ña rimankapak kaypi kanakupanchik, shinaka kay hawa imakutata willachita ushapanchikman? Ñukaku kunan shamupani es willankapak que ñukanchik kay unkushka, wachashka partemanta nishun, nachu, warmi mamakuna ña kamarinchik, y shinallata kari taytakunapakpash kan, y shinallata wawakunapakpash, karipak kashpa, warmi wawapak kashpapash, wawakukunamanta cuidashunchik, y wakinpika na atinarin, nachu, imashpachari kashna del todo wawaka lanzaylla lanzan, na mikun, y pesakukpipash hanchi hanchiku tukun nishpa nin, nachu? Ñukanchik kay pachapika maytapash panta hampikunatara haykata karanchik, nachu? Imamanta ñukanchikmantaka shamun es ñukanchikpa wawaku, desde que ñukanchik wiksakupi ña wawaku tiyarishka punllamanta na allikuta alimentarishpa ima shamunchik, o wakinpika ñuka mama irki kani, na sano kashkani, entonces chaymantapash wawakunataka afectayta ushanchik. Imashami afectayta ushanchik? Kay ñukanchikka embarazo, sobre proceso de embarazopika hapinchik mucho estrés, wakinpika trabajanakuymanta, wakinpika ña kutin wasipillata, en familia na allikuta kaymanta desorientarishpa, mana entenderishpa imanka sufrimientoman ima yaykunchik, nachu? Entonces chaykunapika en vez de ñukanchik wawakuta durante iskun killakutapacha ñukanchik ñuñukupi charishpa kanataka, alimentopipish ñukapish na alli alimentarini, o wawapash na alli mikun, y shinallata ñukapash débil kani, wawapash débilllata llukshin, nachu? Entonces chaykunamantaka muchas casos shamun, nachu, yapa wakinpika wawakuka ña nacerishkamanta wakashpa moradoyan, o ataquekunata kun, desmayokunata kun, del todo hanchi hanchiku tukun, na mikun, shina, o sea, peso bajokunawan nacerin, nachu? Y shinallata ña kutin chaykukunapi ñukanchikpa wiksakupi alimentarinkapaka ña granokukunata mikushpa, llullu murukukunapi tiyan, llullu murukukunapika ninantaka tiyan vitaminakuna, calciokuna, proteínakuna, tukuy hierrokuna, chaykunata mikuna kashkanchik más, nachu? Y shinashpa kunan kay ñukanchik wawakunataka grano mikunakuta mikuchishpa wiñachina kanchik. Punta ñukanchikka mikun karyanchik mashkakukunata, apikukunata rurashpa, mishkikukunawan rurashpaka mikun kashkanchik, nachu? Mana uyashkanchik ñukanchikka punta tiempoman gastríticoskuna, gastritis nishkakuna tiyarin, gastritis úlceras nishkakuna, kay anemia partekunapipash mana uyashkanchik. Y na riksitapash charishkanchik, nachu? Chaymantami kunanpika kay nanaykunata ashtaka riksishpa katishpa, chaymanta ñukamantaka nini ashtaka kushikuni, porque siempre en cuando conocimientota ñukanchik plantakunawan hampinakushpapash, ñukanchik kawsayta rikchachinakushpapash, siempre minishtishkanchik ñukanchikka sobre parte de Ministerio de Saludpipash doctorakunawan siempre paykunawan chimpapurarinkapak, nachu? Entonces paykunata tapuchishkanchik, imamantata kashna kan, imamantata chashna wawakunaka kan nishpa, nachu? Entonces paykunawan ñukanchik chimpapurarishpa parlashpaka entenderinchik imashpa kan. Entonces ñukanchik granokunata puntakunaka casi na yachashkanchik imamantata grano llullu muruta mikuna kanchik, na alli yanushpa, yanushpapash chay timpuchishka yakutaka shitanachu kanchik, nachu shitana kanchikkunatapash shamushkanchik yachakushpa ña ashtawan ashtawan, nachu? Entonces kay llullu murutami ñukanchik kay anemiapaka ña hampikukunata maypilla uyakukunaka imasha cada tantanakuypi, cada shamuypi ñukaka willakuni, por lo menos shuk tiempokuta kushunchik, nachu, ñukanchikpa cuerpotallata hampirinamanta, ñukanchik nanaykunata kishpirinayaymanta, nachu? Pero ña ashtawanpacha pasashkakunata mana hampi usharinkachu, nachu? Pero ña doctorkunapash na ushanka ni ñukanchikpash na usharinka. Pero manara ushashkata ukumanpacha washakushkataka kawsachitapish usharinkara, nachu, imashapish. Pero solo Dioslla yachan imasha ruranata, nachu? Entonces ñukamanta kunan kaykupika kay favorta mañani, shuk cuadernokuta hapishpa, ima shuk pankakupi aspina kan shuk esferokuwan ima. Kunanpikarin joven tiyakukunaka mucho tecnología, grabaytapish ushanalla kan, nachu? Chaykukunapika ña grabashpaka ña uyarin imata kashpapish yuyarinkapakllapash, nachu? Entonces chaymanta chaykukunatami willachinkapak shamupani, hampikukunataka imashata ñukanchikka preparashpa katina kanchik, imashata hampi, ima yurawanchu hampirina kanchik, o murukunawanchu hampirikrinchik, o imatata rakrinchik, ima sapikunachu kan, o caldotachu rurana kani, o yakutachu upyana kani, o imatata a la finalidad rurana kani nishpapash na atinarinka, nachu? Entonces chaymanta ñukapak claro que llashakkarin, kayka ishkay viajeta willaypimi kayka tukurinka, nachu? Kunanpash, kunan kay semana kayta willasha, kaya semanapish chaytalla tikrana kani, nachu? Porque imashpa, porque llashak kan, nachu? Anemia na shuklla anemia kan, sino anemiaka shamun, kimsa variedad anemia shamun, nachu? Anemiata charinchik ñukanchik yawarpipash. Anemiata charinchik ñukanchikpa intestinokunamanta, na alli mikuymanta, nachu? Anemiata charinchik ñukanchikpa sufrimientomanta, ñukanchik na alli puñunchik, mana alli imata kashpapi yakukuna ima upyanchik, chaykunamantapash ñukanchik cuerpopika anemiaka llashak shamun, nachu? Entonces chayka uma nanaylla kawsarin, hakikama tikran, ñawi amsayan, lanzanayan, shunku millanayan, imapash shamun chishtaka. Chaykunamanta shamupashkani yachashpa shina asha asha, o sea, katimuni ñukamantaka asha asha yachakushpa, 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 ñukallata, ñukallata maskashpa, maskashpa ña shamupani. Chaymi ña ingredientekunatami kunan kay katikupika willakripani. Entonces chashna kashkamanta uyashka kapachun maypilla uyakukunaka. Ari, sumakpacha kan mashikuna, shinaka ña uyaparkankichik kay pachakunapi wakin hampikunamanta, mikunakunamanta, ashtawankarin yurakunamanta, ña kay hawa rimashpa katikripanchik. Y justamente un poco haciendo como un resumen, la anemia en las personas embarazadas, yo creo que principalmente, de lo que yo supongo, sería cuando, por ejemplo, hay mamitas que tienen mucho síntoma de náuseas, de vómito, todo, no quieren como que comer. Entonces, ¿qué pasa ahí? El cuerpo no se está alimentando, no está teniendo los nutrientes suficientes. Y como bien dijo por acá nuestra Magi, si la mamá está con anemia, eso va a afectar incluso al bebé. De diferentes maneras, tanto el bebé puede tener como anemia, como también puede, por acá consultábamos también adicional información, puede producirse un parto prematuro, ¿no? Entonces, realmente hay bastantes riesgos. Mashiku, ashtawankarin ña rimakuparkanki, nachu? Shinapash kay anemia kay mamakukunapika ña nallipacha mikukpimi ña kushpapash katinka, nachu? Nachu wakin mamakukunaka lanzanayan, millanayan, na mikunayanchu nin, nachu? Shinaka chaypika ashtawankarin imatata shinayta ushan, imatata mikuyta ushan? Chaykunamanta ña kay pachakunapipash rimashpa katikripanchik, mashiku. Shinaka ashtawankarin kallaripashunlla, ima, o sea, desde lo más fácil hasta lo más difícil nishpaka. Ari, hampikunapi rikushpa ñukanchikpa mashikukuna kay pachakunapipash wakinpika wiksayuk o chichu kashpapash, ashtawankarin ña wakinpika irkilla kanakun. Y kay pachakunapi, nachu, ña wawakunti kashpaka na shuk nishpalla shuk medicina, ari, kay fármacos nipanchik, kaykunataka mana pankalla upyayta ushan. Entonces chaypika maymanta ñukanchikpa, nishpalla ñukanchikpa allpa mamapi tarishkakunawan hampirita ushanchik. Nuestros granos, nuestra medicina, pues es nuestra primera alternativa y debería ser en todo aspecto para poder curarnos, ¿no? Shinaka mashiku, imakutata shinayta ushapanchik, mikuyta ushapanchik o upyayta ushapanchikman? Ya. Bueno, primero ingredientepi ñukanchik kay wawakuta embarazadakunaman nishun, nachu, ña chichurishkakukunaman. Entonces wakinka nin lanzay kashka kani, uma nanan, na mikuy ushani nin, ña 6 meses mikuyta na ushani nin, y wawaka débilmi ninmi, wawaka peso bajomi ninmi nishpa ima hospitalkunapika ña nin yari. O sea, ña ñukanchikpi sintinchik, o sea, ña ñukanchik como parteras ña atinanchik, wiksakuta tantiyakpika wawaka uchillakumari kan. Señorakuna, wakinka kutin raku raku señorakuna shamun, pero wawaka utinaku, nima na desarrollarishka, ña 8 meses nin. Ñami charinchik nin, ña 32 semanas, wakinka ña 28 semanas nin, wakinka ña 22 semanas nin, pero wawaka uchilla, hanchi hanchi. Pero hanchikumari nini, na desarrollarikunka wawaka. Shinami nirka nin centro de saludkunapi pues, ña hospitalkunapi shina nishka kani. Es que na mikunika nin. Imashpata na mikunki nikpika, ña lanzanayan nin, o sea, shina arcadaskunata kun nin, imata mikuni, tukuyta tikrachin nishpa nin, nachu? Entonces chaypimari ñuka nini, o sea, ñukanchikpa primero mikunaka manchanay fácil kan, nimapish difícil na kanka, o sea, mikuna kanchik ñukanchik. Primeritoka ña kachani mandashpa nini, verá, más que lanzanayakuchunpash, mikupay nini caldo de 31 sin azúcar. O sea, sin sal, sin azúcar, sin nada. Yanka, yanka puritota mikuna kan. Yanka chaypika cebollata, yura cebollata picashka y culantro, nada más. Perejil yaykuk, nada más. Chaykuta picashpalla ña ñukanchikka mikuna kan, o sea, perejil, sin salka difícil kan, nachu? Azúcarta anchanakutapish churan wakinka ña hipaman, pero entonces chayka na mikuna kan ni kachiwan nimawan. Primero caldo de 31 nikuni ña. 31 imata kana kan, es caldo del 31 de borrego, no de res. Sino o llama menudoku kana kan. Llama menudo, ya. Entonces, llama menudotami primerito timpuchina kan, ña timpuchishpaka churana kan perejilku, culantroku, cebolla blanca, nada más. Paytami yanuna kan casi cerca de 1 hora. Ya, 1 horata timpuchina y chaymantaka ña ingredienteta churashpaka media hora masta timpuchina. Ya. Sería 1 hora y media. 1 hora y media. Chay timpushkata mikuna tutamantakuta, como decirka, en ayunas, ña como desayuno, en vez del café, upyana kanchik payta. Entonces, chay ña ñukanchiktaka shinchiyachimun ukuman, ña ashakuta, ashakuta, ashakuta ña suaviashpa shamun. Ya, kipaman lanzashpapash ña chaypika kay nutrientes nipanchikman chaykunaka ña ashtawan quedashpa rin, ñana, ñana. Claro, primer platokupimanka shuk ashata imanka todavía tikrachimunkara, pero ña katipaka ña asha asha ña sanayarishpa rishpaka ña mikun ña, ñana chayllapita katimun. Ña kutin katipi. Ah, y chaytaka mashna punllatata mikuna kan? Chaytami mikuchini, ñukamantaka mashtimi kachani, mikupay nini, siquiera por lo menos cuatro veces al mes. O sea, chusku viajeta killapi mikupay nini. Una vez por semana, shinaka. Una vez por semana, pero como kichkilla kan, chayka mandani ishkay viajeta mikuy nini semanapi, ishkay platokuta. Nada más chayta mikupay nini. Chayka chayta mikushpa kati nini. Y ña kutin wakinka nin, chayra shina, kaynakumantalla shina karkani nikpika, ña chayka una vez shinakutash, una vez a la semana mikuchini, un buen platokuta mikupayshi nini. Chaymanta ña shinashpa, ña kutin yanuna kanchik kinuwata. Ah, ya, ya, kinuwa. Quinua es bastante vitamina y proteína, chaypika calcios, de todo. Chayllapita charin aychata, lulunta, lecheta, tukuyta charin kinuwaka, nachu? Entonces, kinuwata yanuna. Imashata rurana kinuwata? Simplemente ñukanchikpaka kunan chinkashka nikuni, berrokuna tukuy chinkashka kan ña, pampa kiwakunakama chinkash tukurin, pero charinchikra todavía. Imatami churana kanchik chay kinuwapi? Almidón, o sea, por ejemplo nishpalla, ñukanchikpa chaykupi mirachun churana kan es yurak ukakuta. Yurak uka. Ajá, yurak ukata churashpa, chaypika ña kutin ña churana kanchik asha almidonta. Ña churanchik, tantachinchik. Entonces, chayta lo mismo yanuna kan, es shinallata kinuwawan alli yanushka, ukaku kulpi chinkankakama. Shinashpa chaypika ña churanalla kanchik, ñukanchikka mikunkapa kinuwa apikupika churana kan paykukuta, hierbabuena. Ya. Entonces, ña en vez de papa, ña uka apiyachishka, ña chaypi yanushka kan. Entonces, chay ña chaykuta churani, chaypika ña kutin kachikutaka anchanakuta churana kan, nachu, munashpaka. O si no, caso contrario kan es más saludable mishki. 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 Chayka ña kutin imatami alimentajuni, ñukapa placentatapash alimentajuni. Encima de que ñuka vitaminata mikuni, calciokunata mikuni, ñuka anemia ama ukuman tiyarichun mikuni, ñukapa wawa mamatapash alimentajuni. Entonces chayka, chayta mikuna kan, nachu? Y shinashpa ña kutin, shuk katipika ña kutin yanuna kanchik yura zanahoriata. Ya, yura zanahoriata maskashpa chay zanahoriataka imashata yanuna kanchik? Na yachaymantaka ñukanchikka shitan karianchik tubogutapash y pankagutapash y kachatapash. Entonces, primero nacerin ña zanahoria, nachu? Ña zanahoriapa hawagupika ña kachagu. Ya, kachagupika shunkugu shamun. Entonces, chay shunkuguta allashpa llukchina. O sea, llukchina kan shina allashpa chay zanahoria kachamanta shuk shunkugu tiyan. Chay shunkugutami llukchina kan. Llukshin como chaykarinpash ñukanchikpa shunkushna llukshin. Entonces chayka ña chaypika ña churana kanchik chay zanahoria caldogupi churashpa mikuchina kanchik ña kutin ña ñukanchik chayka ña kutin ña unkushkapapash antes de unkush o unkushka kipamanpash chaytaka ña upi como dieta, como sopita de dieta o como caldito de dieta, chaypika ña prevenijuni ñuka wawatapash ama irkiyachun. Ama irkiyachun y ñuka wawata chuchuchijushpapash ama ñuka ña chay na mikuyta ushashpa débil karkani ñuka cuerpo, entonces chaypash ña alimentari kallarin. Imashpa ñukanchikka zanahoriata churanchik ña yanunchik yura zanahoria, kachaguta shunkugutalla llukchishpa y shinashpaka en vez de la cebolla paypa tubo chay pankagu, nachu, quedan ña tuboguwan kan siempre. Chay tuboguta hapina kanchik shukguta. Chaytaka picana como cebollagutash. En vez del culantro, pankaguta, pero ñawi pankagutash. Na chay ancho ancho pankata, sino chay cogollomanta quedashka shuk pankagu tiyan, chayra llukshijuk. Chayta picashpa churashka kipamanka paykuta. Paykuta churana, paykuta churashka kipaman kunanpi ñana yapa tiyan yarin ña chay papa cebolla nishpa riman karianchik, es como ajo, pero ajoshnallata rikcha, pero papa cebolla kan shuk cebolla. Paytami con todo raízgu na picashpa, sino solamente rurana es como tajado, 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 papagutashna churana. Y shinashpa tarishpaka kay pichones ninchik. Ya, pichoneska, imata pichones kan? Paloma wawa. Ya, ya, paloma wawata tarishpaka chay paloma wawagutami timpuchitapash ushanchik paywan pakta. Y shinashpa chaypika ña churay ushanchik en vez de atallpa lulunpa cuentaka, chay ña chayra polla wachashka lulungu allichina kan, chaytaka, nachu, ña wiksayuk wawakuna tiyakpika o wiksayukkuna ima tiyakpika chay mashtimi atallpa lulungutaka allichina. Ishkay atallpa lulun chayra pollagu wachashka, chaytami nin, runka nin, pollo runka nishpa wakinka riman, nachu? Chayta ishkayta y paloma lulun ishkayguta. Y tiyashpaka gansopa lulunta. Entonces son seis clases, o sea, que son tres variedades de huevo que voy a poner chaypika, nachu? Entonces chayka shuk caldoguta ruragrini. Entonces chaytapash mikuchinalla kan. Y ña prevenijuni chaypillata ñuka prevenijuni anemia a la sangre. Prevenijuni ña diabéticos tukunatapash. Ñukapa anemia úlcera gastrítica nishpa parlanchik, chaytapash ña prevenijuni ukupi. Entonces chay caldogukunata mikuna kan, nachu? Entonces chaygukunata willamuni, imasha nijupani, anemiapa kallashami kan. Ari. Anemia ña imasha nishpaka ñukanchik edad ña tayta mamakuna ña wawata ñana charinchik o joven tiyukuna, kuytsa tiyakuna ña anemiawan kan, ña kutin paykunamanka shuk layata preparana kan, nachu? Paykunapaka, claro, kay caldogukunatapash mikuyta ushan, pero na yachanchik wakinpika chay taytaka presión altaytama charinka. Ya. Nara yachanchik, entonces paykunapaka ña kutin ña rukukunapaka anemiapaka ña kutin shuk layata preparana kan. Ari, sumak pacha kapan mashikuna, shinaka kaypika yachajushpa katipanchik ña kay mikuna hawamanta. Kikinkuna tapuykunata charishpapash tapuchinallami kan kay pachakunapi, Facebook pankakunapi, mana kashpaka kay WhatsApp willi williman nipanchik, nachu? Kaypimi ñukanchik ashtawankarin ña kaypi katinajupanchik ashtawankarin ña hampikunamanta rimashpa. Vamos a una breve pausa y volvemos ya con más de preguntas y también de justamente de este ámbito que es la anemia, ¿no? En este espacio de salud, hablando específicamente de la anemia, pues es una enfermedad que, pues, a muchos afectan, pueden ser niños, pueden ser adolescentes, pueden ser personas adultas, ¿sí? Y más aún a las personas, a las mujercitas que están embarazadas. Justamente porque los achaques a veces hace que no permita que coma, ¿ya? Es como que come algo y enseguida vomitar, come algo y le da náuseas, como que no soporta la comida, el olor de la comida. Entonces, sí, para esas situaciones hay específicamente alimentos que a nosotros nos pueden sentar bien. Independientemente de si vomitemos, de si no tolere el cuerpo, ¿sí? De alguna manera estos alimentos, ya el cuerpo absorbe los nutrientes de estos alimentos. Así que por eso es muy, muy importante que usted deje grabado, anote justamente esto que estamos hablando. Así que vamos a una pausa publicitaria y ya volvemos. Cada mes, al menos una lengua desaparece para siempre. El idioma quichua está en peligro y podría desaparecer. Hatuku, kichwa shimi chinkarikpika ñukanchik kawsay yachaykunapashmari chinkarinka. Shinapash ushiku, ñukanchik makipimari kichwa shimita shinchiyachinaka kan. Shinaka, imata shinana kanchik, hatuku? Tayta mamakunami wawakunawan kichwapi rimana kanchik. Maypi kashpapash hari hari, mana pinkashpa, mana manchashpa runa kashkataka. Un idioma no se pierde porque alguien lo olvida, se pierde porque quienes lo saben no lo hablan. Hablemos en quichua. Kichwa shimita rimashunchik. Este es un mensaje del proyecto Ñukanchik Shimi y Radio Ilumán, con el apoyo del Programa de Líneas de Fomento del Instituto Nacional de Patrimonio Cultural. Fortaleciendo la identidad cultural y el idioma quichua de los pueblos. Somos Ilumán FM, la voz intercultural. Ñukanchik runa llaktakunapak kawsay sapita, shinallata kichwa shimitapash shinchiyachishpa katinchik. Kaymi kan Ilumán uyachik anta, shuklla shimipi tantanakushka. Atención, ¿estás pensando en hacer crecer tu negocio? Banco ProCredit te apoya con créditos desde los 5.000 hasta los 250.000 dólares, diseñados a tu medida y con asesoría personalizada. Ya son 24 años apoyando a emprendedores como tú en Ecuador. Estamos en Otavalo, en el pasaje comercial El Taller, en la calle Roca y Colón, o puedes comunicarte al 1800 440, 1800 140, perdón, 400, 100 400. Estos numeritos ustedes pueden comunicarse o visitar también, pues, en el pasaje comercial El Taller. Esto queda en la calle Roca y Colón. Banco ProCredit. 5 de la tarde con 30 minutos, 5 de la tarde con 30 minutos marcamos exactamente. Y recuerden abrigarse bastante bien porque también está el ambiente un poco frío y nublado. Continuamos entonces por acá. Ya teníamos una preguntita y nos dice: una pregunta, mi mujer cada rato tiene dolor de cabeza, pero ella no está embarazada. ¿Por qué puede ser? Nos dice, ¿no? Bueno, eso debe tener varios factores, aunque el día de hoy estamos hablando específicamente de las personitas embarazadas que tienen o están sufriendo también de anemia, ¿ya? Así que, mashiku, no sé si igual imakutapash charipanchik, paykuman willachipaylla. Ah, bueno, puede ser también por la presión alta, ¿no? O puede ser también que tenga el dolor de la cabeza, si es muy fecundo, le duele mucho. Puede ser por el estrés o puede ser por lo que ella no duerme bien, puede tener una ansiedad, o dependiendo la edad también puede estar sufriendo de la menopausia. O si no, también puede ser también por motivo de que ella debe tener una, ¿cómo se llama? Jaqueca, que llamamos eso, ¿no? La jaqueca. En el dolor de la cabeza, lo que yo le mando es que lo ponga, es la cáscara de plátano. Ya, ¿plátano de seda? Sí, la cáscara de plátano de seda se le pone en la cabecita, o si no, también se le puede poner una col de repollo, sacando la hojita, y se le puede poner. O también a la vez puede poner, es la, ¿cómo se llama? Esta, la hoja de jícama. Entonces, la hojita de jícama, o si no tiene la jícama, la hoja, puede ser la jícama, el granito que se come, le hace como una hostia, le pica una rebanadita, rodajita, y también se le puede poner. Y a veces es por la calor o a veces nos da mucha calor, o sea, tenemos una mucha iras o a veces la presión que nosotros no podemos controlarle mucho y puede estar subiendo al cerebro. Entonces también es eso, porque le duele, se agacha, le duele los ojos, o sea, la vista, toda la cabeza y hasta la nariz, eso ya es un problema de la cabeza, ¿no? Que le duele mucho. Entonces, puede hacer la prueba con esas cositas porque sí hay resultados con eso. Shinaka mashi Germán Ramos, ña uyaparkanki kay hampikukunata, ashtawankarin paktachita ushapanki. Ari, ña shuk shuk motivos nipanchik, nachu, shuk shukkunamantami kayta ushan kay uma nanaykunaka. Shinaka katipanchik, ña ashakuta rimashpa katinakurkanchik, mashikuna, espero que pues todos hayan podido anotar o hayan podido grabar las recetas que por acá estábamos mencionando y pues, entre algunas de ellas, justamente tenemos la quinua como una fuente de nutrientes de hierro para las personas que están sufriendo anemia. De igual manera, lo que es el caldo de 31, ese dato no sabía, así que bueno, vamos conjuntamente aprendiendo, caldo de 31, pero sin sal, solo con cebollita y culantro, ¿no? Así que ahí pueden ustedes comer para que justamente sus, como sus glóbulos, decimos, ¿no? Porque la anemia se produce por la baja de los glóbulos rojos. Entonces, para que volvamos a restablecerlo, ¿ya? Así que repollo verde o blanco, el blanco, ¿no? Sí. El repollo blanco le puede poner. O si es que hay col morada, no importa. Ya, puede poner eso. Puede ser cualquiera de las dos. Listo. Shinaka katipanchik, mashiku, ña wakin hampikukunamanta rimashpa katinakushkanchik. Shinapash kay hawa, kay ishkay último willachikuparkanki. Chaypimi na niparkanki ima o mashna viaje nipanchik mikuna kan. Shinaka chay. Kay último, kay caldo de zanahoria blanca con pichoncito, nikuparkani, nachu. O puede ser pichón, o puede ser ganso lulun, o puede ser paloma, o puede ser, mashtimi, kay atallpa lulun, siempre y cuando pollo ronca nishpa rimanchik, primer puesto ninchik, nachu. Chayta, chayra atallpa wachashkakuta allichina kan. Y shinallata chaytami nikuparkani, ñukamanta churana kan, es ña, chaypika ña churana kan, es apio, chaypi churana kan es panka, apio pankakuta, chaypi churana kan shinallata paicota, shinallata churana kapan kay hierbabuena. Entonces, chaykukunata churashpa, y cebollapa cuentaka, chay, mashtimi, zanahoriapa chay troncokutallata nikurkani, nachu. Chaykukunata churashpa, yanuna kapan nikurkani, hasta gusto, kula kula, tukuy apiyankakaman paytaka yanuna, nachu. Entonces, chay apiyata yanushkakutaka, cada rato kachillalla, kachillalla, na mikuy ushan, nachu. Pero churanalla kan kachikuta, anchanakuta, nachu. Pero na, ni muy salado na kan, na kan, y kachika menos kana kan. Imasha hospitalpika kachita churashpa karan sobre dieta, kay heridakunapi. Paytaka mikuyta ushan kay operarishkakunapash. Na solo dietapalla kan, sino paytaka mikuyta ushan kay hospitalkunapi wakinpika wiksakunata kuchurinchik, ñana mikuyta ushanchik, porque doctorkuna nin ama granokunata mikunkichichu nin, ama kaykunaka infectanka nin. Chayka kutin wakinka mana entendishpaka manllan. Mana mikunkapa atinan, y chaypipash ña ñukanchikka, mashtimi, glóbuloska bajari kallarin, nachu, glóbulos rojos ninchik, payka bajarin, ña rinchikka ña desnutririshpa, ña maski raku kashpa, ima laya kashpapash ña alimentoka tukurishpa rin, chayka ña ñukanchikka nanayta hapi ushanchik. Entonces chaykukunata rurana kan, y chaytash shinallata imashata mikunata ña primeropillata willakurkani, nachu, mikunalla kan paytaka, shinallata killakukama dieta, o sea, dieta de embarazoka killa justota mikuna kan, nachu, una vez a la semana mikuna kan. Pero si bien avanzada kashpaka, dos platitos puede ser a la semana, dos veces yanuna kan, nachu. Dependiendo del estado. Ajá, nishpaka, nachu, estadota rikushpa. Wakinka kutin, huyalla mamakuna cuidarishpa kashpaka, huyalla mushuk mushukku hatarishpa kan. Watachikukllapita paykunaka cuerpokuna gusto pankalla tukunchik nin. Y wawakukunapish na irkiyan. Pero si mientras na chayta cuidanchik, mana imatapash ruranchik, wakinka kutin mikunkapak na munan. Chaypipash tiyan na mikunkapak munashpa kakpika, ña kutin karayta ushanchik, imashami karayta ushanchik. Paykukunataka chakishkakuta, como decir, como una papa entera nishun ya, papa yanushka ima ninchik. Shina yanushpa, tukuylla ingredientekutaka como ensaladakutashnalla rurashpa, churayta ushanchik platokupi mikuchun. Ya, na kan solo caldolla, sino mikuyta ushan. Pero wakinka pichónkutaka manllan mikunkapak. Chayka pichónta imashami ruranchik, imasha ruranchik? Como pichónka llullu llullu tulluku kan, ninanta yanuna, yanushpa hanchi hanchikuta pedazashpa licuadorakupi licuanalla kan. Licuarinlla pay. Licuashpa. Yalli pankalla mikuchun. Ari, ama arcadaskunata pollota nishpa manllanakuchun ya. Chayka licuashpa, como salsakuta cuenta rurashpaka ña papa hawakupi churarin, como una salsita, ña mikunka ña. Entonces chayllapita ña paykunaka mikunakun ña, tukuyta ña. Entonces chayta ruranalla kan y chaykunataka mikuna kan, imasha nikuni, tikrashpa kutin nini, chaykunataka killapi shuk viajekuta o cada semana shuk viajekuta. Chusku platokuta killapi mikuna kan, nachu. Cada semanaku shukku shukku mikushpa. Kutin anemia bien avanzadokuna kashpapash kay caldokukunataka mikuna kan, atirina kan mikushpa. Y shinallata ukumanpash upyana kan yanushpa. Kayka ña kutin yanunkapak shamun ña, shamukunmi yurak muruchu, killu muruchu, yurak sara, yana sara, ña shamun chaypi cebada, trigo, chaypi shamun ña kutin kay yana sarapi shamun chapu chapu eritico saraku nishpa rimanchik, o sea, shukka yanaku, shukka yurakku, huyalla sarakukuna tiyan. Entonces, paytami maskana kan. Payta maskashpa timpuchina. Imawanmi timpuchina? Chay punta mamakuna ñukanchikka riksin kariyanchik kuchifila nishpa. Kuchifila. Kuchifila nin kariyan. Wakinka kunanpika grama nin. Mishu shimipika grama nin. Kutin ñukanchik runa shimipika fila nishpa riman karkanchik. Chay filatami maskana kan. Chaytami ninanta ninanta mayllashpaka picashpa churana kan. Y chaypi ña kutin churana kan kay verdolaga. Verdolagatapish maskana y chaytapash mayllana y churana kan pay chay yakupi. O sea, chay muruchu, chay quinua, quinuakunanti, chaypika rikunmi purutukukama. Alverjakukunaka, imashami churana, paytaka na churana kan achka achkata, sino solo cuentashkakutalla. Si 24ta churani, es tukuy 24 muyuku kana kan. Si 12ta churani, 12 kana kan. 12 yurak sara, 12 chullpi, 12 canguil, 12 habas, 12 frijol, wata wata frijol, nachu. Y chayta na wakinka yanuyta na atinashpapash, chay hampikunata gulpi tantachishpa, paytaka punkichishpa kutachina kan, kutana kan, como máchicata cuenta, ña kutin yanuyta ushan, como coladakuta rurashpa upyayta ushan. Y chayta yanunkapakka ña kutin churana ña, si chay yakuta ña nishpalla muruchutaka ña granopi yanuyta ushan, chay yakuwanka licuana kan alfalfa y remolacha y zanahoria amarilla, trocito, trocitokutalla. Shina ashalla, o sea, nishpalla ña, shuk remolacha hatunku kan, nachu, bolaku. Chay bolakumanta llukchini shuk tajakuta. Zanahoria amarilla kan largoku. Chay largomanta llukchini la mitad. La mitadkuta llukchishpa chawpikuta kuchuni, un trozokuta llukchini. Entonces, chashnami rurana kan, na achka achka, sino asha ashaku. Chaytaka upyana kani como jugo o como cuáquer rurashpa upyana kani paytaka, nachu. Entonces, chaypashi ayudan, nachu, bastantita. Y shinallata, ña kutin jugopi rurana kan, jugopi rurashpaka, bastantita rurana kani. Paytaka ña kutin chay anemiapakllata kan, nachu. Jugopi rurashpaka ña yanurkani, nachu. Kunanka jugoman tikrashpaka rantina tukun wakinka. Wakinka ña kutin charinchik ñukanchik pampakunapillata. Pampakunapillata charinchik. Wakinpika na riksimanta ninchik tonteras chay muyukuna chaykunapi sirin ninchik, nachu? Na atinanchik imasha preparanakunata. Ya. Ñukanchik charinchik wasipillata kay mashtimi, chay imasha nishpaka, chay kuchipa, kuchi malva nin. Washa, o sea, kuchi corralta charikunakarin, kuchi corral ladokunapika ashta ninanta jatuntami wiñan chay malva, malva. Na malva, chay kiru malvaska na, sino malva de chagra, malva, chagra malvas ninchik. Ya, chagra malvaspika jatunchagu tukushpaka muyugu llukshin. Chay muyugu llukshishkagutaka timbuchina kanchik ña kutin paytaka yakugutashta. Hierba mora, chaypi yaykujun hierba mora, chaypi yaykujun ña kutin mulindi. Chay kinsaguta yanuna kanchik, yakuguta rurana kanchik, y chay yakuguta upyana kanchik. Entonces ama ña kutin yapata ña colada kashkata na upyanayanka, siempre yakuta munanka, nachu? Chaypika ña upyana kanchik. Chaypimi maskan, kunanpimi mana yapa tiyan, pero urku ladokunamanka tiyan. Kay punta ñukanchik mamitakunaka culantro nishpa riman karian, sacha culantro. Na nijunichu chay mashtimi shuk culantrillo nishka tiyan, culantrillo de pozo nishkapash shuk tiyan, chayka kutin shukpa kan, nachu? Na, culantropacha culantrogushnalla, pero ashna, ashnagu kanata yachan. Anakugukunapika juicio llutarin kashaguwan, pero muyukunami rikushpa como achutillo cuenta kan. Entonces payta churana kan sapigunta lluchushpa llulluguta, chay yakugu yanujukpi. Estamos con la anemia completando chaypi ña. Pero faltan nijuni, llashakmi anemiapaka shamun plantagukuna, wakinka shamun riksikuna, wakinka shamun na riksikuna. Entonces katina kan paytaka, asha, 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 asha rijunalla kan, na kuchuna kan, mikuna kan, tukuy cosasmi kan killapi. Ya. Ishkay killa, kinsa killa, hasta chusku killakama rin tratamiento. Ña chusku killamantaka ña normallla sintini nin, o sea, wakinka charin ña kutin anemia a la sangre ninchik, chayka yanka yawar ungukpi yanayashpa, yanayashpa tukurinchik yawargu. Kutin wakinka ña kutin sinka uma nanan, ña sinkaman yawarta shitamun, es porque está débil, ñukanchik uma nanaywan, umaman calor mishashka, wakinpika kan. Chaykunata rikushpa ña jipakunamanka ña kutin willachikusha. Ari, ña mashikuna, yupaychanchik uyanakushkamanta, shinallata kaypi paktalla yachakushkamanta, ña ñukanchikpa mashikukunawan hampi uku wasimanta, nachu? Shinaka kaypika chusku hampimanta rimashpa katinakurkanchik, kimsa mikunakuna nipanchik, shinallata ña kutin shukka ña yakupi o mishki apipi mikuyta ushapanchik, ari, ashtawankarin kay anemia kaykunapak, nachu? Así que si usted dice: "No, es que realmente no puedo como que hacer todo ese conjunto de cocinar y todo", pero aunque sea, por ejemplo, por individual también podemos consumir. No aportará la misma cantidad que cuando se le hace conjuntamente, pero nos va aportando, ¿sí? Ya escuchamos la quinua, escuchamos el caldo de 31, escuchamos la zanahoria blanca, ¿sí? Algunas plantitas, algunas frutos, ¿sí?, que podemos nosotros consumir. Shinaka chaykukunata yuyaypi sakipanchik, shinaka ña pachakunapash tukurishpa katin, yupaychani mashi Mercedes, ashtawankarin kay pachakunapi ñukanchikwan paktalla rimarikushkamanta. Ya. Yupaychapani, shinallata ñuka kunanka convidashpa kidagrijupani, kaya viernesguta charipanchik ñukanchik hampi wasi ukupi, convidashka tukuylla maypi uyakkuna kimirimuna kapan, desde las 10 de la mañana hasta las 12 del día kagripanchik, gratuita kay glucosata rikugripanchik sobre sobre diabéticos. Entonces charlatapash charigripanchik y examenkunatapash ruragripanchik chaypi, gratismi kagripan chay punllaka. Diabéticoskukuna imatapash chay diabetespi ashtawan avanzadokuna ima, wakinka llashak glucosata charin, imasha bajana, imatata rurana, ima hampita upyana, nimapish na atinarin, pastilla, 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 wakinka ña shaykunchu umatapish nanan nin. Entonces na atinanchik imasha kagrin. Entonces hampi wasipi kagripanchik desde las 10 en punto, kallarigripanchik, ña médicokuna gulpi chaypi kagripan. Entonces chaypi rurashpa kagripanchik chay punllaka. Chayka diabéticos na wakinpi imagutapash tratamientota hapinata munashpaka, glucosata rikunkapak shamuna kapan, nachu? Toma de presiones chaypi kagripan, presión altakuna, imatata charigrinkichik, chaykunata rikugripanchik chay punllaguka, hasta las 12 karipanka, si gentekuna ima tiyakpika ña ñukanchik chaypi organizashpa rikupashun. Shinaka, convidashka kidapankichik hampi wasipi, viernes chi tutamantagu shuyakupasha. Yupaychapani tukuyllagukunata, kishpichiwankichik maypika fallata parlapashkashami, porque ashata fallarijuni yarin, nachu? Ari, yupaychani mashigu, shinaka tuparipashun. En 106.7 FM.